Tahu ko pa AP Direct Media atami payaro pacho. Ngo Apatani Priest Association ka, Nyibu Association ka, ngo secretary. Jije paje, supung malami, siinyan siilo chimane arin duje du. Niung kanu chingkumana ni duje du. Hopa, iche loko do pa jije do. Yapung si, siilo ngo yapung betu, yapung si nii papia miidu nii, niimo papia miidu nii, hiila take kino. Nii pa miidu gong take kino, niimo miidu gong take kino. Yapung hu miitu hiila take kino. Yapung no miiri bu hiila take kino. Yapung niimo miidu lukoda, bujang kolo, ngunu ka doging gili manampa, upio limbiang dula. Ngunu aji apio miidu laka duyo. Tari taro miiliila, aji aro miiliila, ngunu upio limbiang. Ngunu ka so supung Ziro amarampa, migration amarampa. Tari taro miilaka, sarse emo miika miiji laka miiyo. Upio limbiang, gora dutu dulila, pontan dutu dulila, nyibu dutu dulila, miila yasula lala. Si nii pia miine, sita miikoda ngunu, nii pia di sini, bun mino sala kima lusula lala. Molu, ani ala miikala, pain ala miikala la. Siika more ui atan simi, iche miiya miika totel, ani ala, pain aine. Hiiko, molu, yapung betu japa, upio limbiang. Upio ngiri la, upio pachi la, upio ngiri la, nyibu dutu japa duni la. O sitampa, siilo si diipii butol bedo. O lata butol la, jiu lata o ke. O butol la bedu. O paro butol la bedu. Hiimi, hii ui, hiim bedu lokoda. Siika ngunu ka yob siiko ato. Asi amiung ka. Yasan yalang ka. Sanii sangko ka. Hiika miilanja ka ato. Mior su, sii mioro, siichu mioyo. Hiika tang du. Molu mi. Hiika tang. Asi amio. Yasan yalang konte bumapa. Molu miido miilang, yapung miilang ka ato. Molu mi luji yo. Ngunu mi, ayapa, miido yasi te miima dopa, mukhe ma dopa, molu, ayapa jala gola, miyu mi mak sango miter molu jan duta. Molu mi miiji ma dokoda, tari taro mata miida dokoda, ngunu emo ijami, miipa miija lokino. Ngunu duska pakima. Hiika miima dokopa. Hiika tari taro miili mako, aji aro miili kima dupala. Ngunu ganda ui mi, yapung miila bedu. Ho ganda miter so ngunu siilo ngo so hijas dala bedo. Supung miilan yakem, herapa. Hangu ganda ho, paro ako alii du. Hari ganda ho, paro ako alii du. Biila ganda, paro ako alii. Ngunu ka Diibo Hija ka, so ngunu kiile bise ganda ho, paro ako alii la. More mora ganda siiko mi, mio dia simi. Hiika pa lala ngunu, hiika, mior su ato mi, sii mioro ato mi, siichu mio ato mi, punu ro ato mi ngunu bila miidu, ngunu mi siika sarse inyang emo inyang ka lilso. O, tari taro mi, aji aro mi, miini nyak nin la a, hiila ngunu yapung ui mi miidu. Hopa, ari anyo miter miilanja, ano aya, 14 tarikh jepa. Bilo ada, ari bilo ari anyo, pulo bare nyine, inti pija marampa, emo iya laja marampa, yasang iya lami miiki mane. O sisi jalo pa ngunu Nyibu Association da yo kla, simi hiila order ulato pa al ngunu DC mi ngunu pota kedu, hiike yo ter ngunu pulo bare mi, isaya la miiyo al keto pel ngunu gara application miter kedu, DC order ulayo, hiimo hiimkan lada pulo bare lada, anyo do pa, baso aye do. Ngunu officially pa, longwe mi anyo do pa ngo order ula bichkel DC ngunu understand no lusulala. Hiila, sisi order re ula toldo. Siska kanun ka order re ka siilo ke ude bi ku ka kanun longwe anyo kino lo. Hiik anyo ne na miikimane. Sim edit pa lo lo ka. Hiik anyo, hii siinying ke mi ikung hiikino. Siinying ke khrii bela 14 ayo ingo do, ayo mi khiidu, alo mi khiima pa am. Siinying ke ikung, khrii bela 14 ayo ingo do ku, 14 lepa, ude ne suter miikima, man kane, contract kam mjin atan ter miikima, ho more mora ho ka, khonta pila pala ka, bije pala ka, yasang pala ka, miin atan miter, hii ter miikima. Tung tang bostu mi, hangja miikima. Hiila miiro koda, o, by chance yapung gin do koda, yapung ui si tala du. No da yo na iro done, miiro da done. Hiik inko miiko da yo yapung da ginda du. Ho ngunu gora dun bo atan, nyibo atan. No da yo na yapung gindone, taka bii dola. Hiika ganda ho mete du. Huna iro done, huna miiro done, hiila ngunu mete lala. Miyu mi ngunu dapo de la, fine de la miidu. O siska kam miin ata no siislo do konter kam te mon kima. Chomi chimi cheme paka, jaise ki ata to jagah ho, jaise ki ude paint miikino, hii miikino, hiika atami miilakina miilakima. Hiimi ter ngunu committee da yo kelmu totel permission bilaki ma. Jodi mane hiika atamo yapung giri la tari taro miiri dokoda. Ho gora atan hut na kam miine nel kam miine ngunu latu do palikina. Ho chimi chome pa bilo akhani ho ter yapung ihio. Ye si Kiile mi cross ma pa. Hiik ude ka lingo biago mipia hila sarse gela. Emo mi tagil pilala yago pong pong dama pa a. Hii sarse mi tagi butol chomyo gela. Ho mipia inya mi yago batol chomyo hila. Ye si bare ma pa hii bilo ke miinii ter dos do. Ho ude ma sim painting something miito muskin no ke. Palasal solasal miito huro koda. Ho ka ka bla la la. Miter kam miido asio lo lalo. Siinyan so niu kanu chimanii ari so 90 percent niu kanu chimanii ari dula kulala. Ho miter kam miido asio lo. O mi is tam miilado koro ho unter si hiil siinyan miisdunel. Hiil ka ka bla lala. Miijo miijo miido. Hiimi ngunu hiil miijiko control miila kuma bidoku. Fine ter dapo de la kuma bidoku. Hopa direct miilanjam bondi. Siska nun lemba konto hiika kam mi ngak bondi kina, malo Hapoli area mane bondi kina. Ziro apoja ngunu Tanii Plateau miilanja bondi kino. Hii DC ka order te hiil ketol do, all department tum copy bibne. Ho lemba lemba gambura atami, ho miilanja mi, lemba lemba head atam, bazar committee miilanja pota bibne. Hopa Ziro apoja miilanja 14 alo je pa ajin je pa hang miikima. O, hiitam miin mi chimpa do koda no hin rapa ni star pa fine de kina. Chimpa do koda hii aji ngun Tanii ni mo lo koda aji ya pe iya emo num kanen aji aro miije la tari taro miije la miitii kune. Hiika iro miiro bo hiim responsible lakino.